کال اساں کی آئی ہے کہ پہنچو، پہنچو، رٹہ پہنچو ہے۔ بالکل یہ گل ہے، میسج بھی آئے، کال بھی آئی ہے۔ بہت ہی زیادہ ایمرجنسی آئی ہے، عوام ساری ادھروں آئی رہی ہے، حالات برے لگ رہے ہیں سارے۔ برے، برے، برے۔ اچھا، دروازہ تو کھلا ہوا پہلے ہی۔ دروازہ کھلا ہوا۔ اے پٹکار ہے پیا، میں تو کون ہے؟ اے او ملک جی لگی ہوئی۔ ہویا کیا سی؟ اے راتی ٹٹھاں جی۔ راتی کتنے بجے؟ لگ بھگ 12 تو ٹائم اپر ہویا سی یا 12 لگ بھگ سی، ٹائم نوٹ نہیں کیتا۔ چاچا، اس ویلے میں پوچھا، راتی 12 بجے کرنا کیا سی؟ اس نی لت بھجی گئی ہے۔ یہ میں پوچھن گیا نا، 12 بجے پیر چلی گئی یا؟ سر جی، میں یہ دسنا نا تساں کی کہ نیٹ بند ہویا، فون اپر کنیکٹ نہیں ہونا پیا سا۔ میں نیٹ آن کرن جلیا، تے او جناب جگہ بھی اتنی ہے کہ نہ، نہ، کنیکٹ ہویا بھی نہیں سی۔ کنیکٹ نہیں ہویا، صرف بند ہوئی گیا نا۔ اچھا، ایڈی کیڑی ایمرجنسی تھی یار، 12 بجے اٹھی تو نیٹ تار لانی؟ وہ تو جاگنے سے نا جی۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تا حاضر ہویا۔ امید کرنا اساں سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گرائیں نی گلی وچ۔ ماشاءاللہ، روڈ تا ساری ہن چمکنی پئی ہے۔ جتنا سوہنا ساڑا گراں ہے نا، اتنی سوہنی ساڑے گرائیں نی گلی۔ روڈا پر اج محفلاں بڑیاں لگیاں ہویاں، گڈی ہی گڈی ہوئی ہوئی ہے۔ عوام نسو نس آئی رہی ہے۔ ڈڈیال نہیں جانا سو کیاں کہ موسم خراب ہویا، چڑھ چڑھے۔ کسا ٹائم بھی بارش اچھی سکنی ہے تو عوام آخنی ہے ٹائم نال جلو ہے کہار۔ اے نہ ہوئے کوئی سیلابی ریلا آئی جائے تو اساں اس وچ پھنسی جایاں۔ ساڑی آمد ہوئی چکی ہے زمان چوک۔ زمان چوک پر بڑی رونقاں لگیاں ہویاں، عوام جائی رہی ہے زمان چوک نی سائیڈ۔ شہر نہیں جانا۔ اج تو ڈاکٹر بھی بڑے بزی ہے۔ بنائی رہے پکوڑے؟ رنگت سوہنی تو ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے جی۔ پیاز والے پکوڑے۔ تیار ہے فلے؟ ہونے پہ یا ٹائم لگی جاسی ہے۔ باقی چپس تے سموسے تو انہاں آلریڈی تیار کری رہے سن، تو ہن پکوڑے بھی تیار کری رہے، تو عوام بیٹھی ہوئی ہے انتظاراں وچ۔ اے پکوڑے تیار ہون، چاچے ہوراں نے پکوڑے کھاؤ تو کرو اسی کی انجوائے۔ گرما گرم پکوڑے کھانے دا سواد جڑا ہونا نا، او اپنا ہی ہونا ہے۔ سردی ہوئے یا بارش پینی ہوئے تو پھر تو ملخ سواد ہے جانا۔ انڈے شروع ہوئی جاسن، چاچے نے مشہور انڈے۔ چاچے نے انڈے شروع ہوئی جاسن۔ بس سیزن اچھن دیو جی، پھر ساں تک چاچے ہوراں نے انڈے بکنے کسے۔ کم نزدیک ہی آ ہونا۔ کم نزدیک ہی ہے۔ انڈے تیار کیتے ہونے نا۔ انڈے تیار کرنے دا ٹائم لگنا جی۔ انڈے دیوڑی آلے۔ 5 منٹ دا ٹائم لگنا، 5 منٹ لگنے۔ ذرا ککڑی ہوسی تا انڈے دیسی نا۔ ہاں، ککڑیاں ذرا ٹاپ بن گئی ہیں۔ ککڑیاں تاپ بھالی وڑی آ سودا ہے۔ ذرا اس نے بچے نکلسن، جتنے زیادہ بچے نکلسن، ککڑیاں ہوسن تیار، تا پھر انڈے زیادہ ہوسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ چاچا جی، کیا حال ہے؟ بڑھیا جناب۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر مالک ہے۔ کدھر پھرنے پے ہو؟ آج زمان چوک ڈڈیال۔ میں کہا پھری ٹری آ بھی ہے، موسم نے لحاظ تکیا، دنیا تکیا، کہڑے رنگ چ ہے۔ دنیا اپنے رنگاں وچ ہے۔ آج سارا چٹا ہی ہویا ہوا ہے، جدھر تکسو ایسا۔ آج چٹا ہی تکسو، کالا بھی ہونے والا۔ 30 تاریخ کی مطلب کالا ہونا شروع ہوئی ہے۔ سو بہت افسوس ہے۔ سو اپنے آپ ماندا ہے، سو اسی تکنے سکن گئے ہو۔ کہڑا؟ رٹے والا۔ وہ تھوڑا کھایا نا۔ تھوڑا نہیں، زخمی ہویا، کھٹا او پیا۔ کھٹا پر بعد ہاتما ہویا، اسی تے نہیں، موسمی پھٹی جانے نا، پھوڑے شوڑے۔ چاچا ٹٹھا نا۔ ٹٹھا؟ ہاں، ہاں۔ شامی تکنے نہیں، ٹریکٹر نہ پیسی ہوئے ویسے کوئی۔ بکلین۔ بکلین؟ او بابا جی، او نانکا گراں، نانکا گراں، نانکا گراں کری تے مری جانا۔ ماویں نا کی خبر ہی کونی۔ ٹویا کیا کوڑا، اپنے آپ آنا ٹویا کوڑا۔ کی ہے دبڑ جاسی۔ بندے چاہینے سن۔ دعا کرو اس واسطے تو ٹویا کھلے ہو۔ ویسے بندے چھے چاہینے ہونے، چار چاہینے، اس واسطے بندے بھی اٹھ چاہینے ہوسن۔ آرام ہو۔ بھارا ہے جی، وزنی ہے۔ وہ ویسے بھارا دسنے روح نے بولے یار، ہولا ہے۔ او وی نانکے گرائیں چ سدنے پے سن۔ پھر وہ کوئی نہیں کرا، آج دا زیادہ۔ آج سارا کچھ اساں چٹا چٹا نظر آئی گیا۔ ادھر بھی چٹا، ادھر بھی چٹا، ادھر بھی چٹا۔ ہر سائیڈ چٹا ہی چٹا ہے۔ یہ کوئی ماتم نہیں رہیو کہہ؟ نہ، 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 آج ماشاءاللہ چٹا کم ہے سارا۔ یہ آ بنا پیا، ادھر ٹٹھا ہے، تاں تساں چٹے سوٹ پائی گندے۔ کیا کریے پھر؟ جلساں اس تکنے واسطے۔ اس عثمان کی؟ ہاں، ہاں۔ کیا ہے سر؟ ارے بہت زیادہ زخمی ہے، کھٹا اپر ہے۔ ہاں، اللہ۔ آخری دیہاڑے، آخری پل چلی رہے۔ سنو، جس نے او لگا سی، او کتنا زخمی ہوسی۔ نہ، یہ گل بہو۔ یہ آئے بھی اساں تکنا نکلے ہاں۔ اتھا کھڈا ہی نہ پئی گیا ہوا ہے۔ کھڈے ٹٹھا۔ ان کا کتھا ٹٹھا ہو جاساں پتہ لگسی۔ انہیں تو انہاں دا بندہ ہے، اساں پتہ ہے اس بلیکی بھی رکھیا ہوا ہے۔ بلیکی اچانک عثمان اعظم پہ حملہ کیا اور عثمان صاحب کھڈے میں چلے گئے۔ پتہ لگسی ہے۔ یار دوست بھی ہیں نا تو کھڈے نہیں چل رہے نا۔ تو کچھ ایسے بندے جڑے بکرے نہ نہیں تو اس کی دبنا چاہنے۔ او تاں آخنا اساں سوچائی باہر، اساں گروپ ہی نہیں، اساں گروپ ہی باہر ہاں۔ اساں گروپ ہے تو آدھی دا ایک انسانیت نے طور طریقے نال جاساں نا۔ اساں انسانیت نے ناطے جاساں، اساں کی بھاویں باہر کڈیا ہے، پھر بھی اساں جاساں۔ ہن آ جی اساں انسانیت نے ناطے جاساں۔ یا جے ماوے ہون، انہاں گٹھیاں چل رہیاں سیاں۔ دشمناں نی ضرورت بھی کوئی نہیں۔ سیدھا گٹھیاں تو دفعہ ہونا چاہیدا، بے ہونا چاہیدا۔ ماوے نا حق ماما بھی جاسی۔ اساں اے کری رہے کہ کھانے دا ٹائم گزرے تاں پھر جایاں، کیاں کہ اسی کھانا پکانا پئی جاسی آ، پھر او روسی آ کدھر آئی گئے اس ویلے۔ اے اصل مسئلہ ہے۔ دینے نہیں کونی بھائی، اسی پتہ لگی گیا کہ مہاڑے کہار نکا ہویا تھا تے اتنے پیسے نہیں لگے جتنے خرچے ہوئی گئے دعوتاں پر۔ اصل مسئلہ اے ہے، اساں آ گیا جی ہن ڈڈیال شہرا وچ۔ ماشاءاللہ پیاریاں رونقاں آئیاں، کافی دیہاڑیاں بعد سورج نکلتا ہے تے شہرا وچ وی رونقاں لگیاں ہوئیاں، بازار روشن ہویا ہے، عوام نکلتی ہے باہر کہ اج جلو ہے شہرا وچ، شاپنگ کریے نا، موسم صاف ہے۔ یہ ساڑی بریک اچھی لگی ہے۔ مین شہر ڈڈیال وچ بہت ہی زیادہ اساں کی اتھا رش نظر آئی رہیا، عوام آئی ہے اتھا شاپنگ کرنے واسطے۔ ماشاءاللہ ورائٹیاں نویاں آئیاں ہوئیاں، پتہ چلی رہیا ہے۔ السلام علیکم۔ ہاں جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت کیسی ہے؟ کلاوا یاد آیا۔ گرمی کیا بنی؟ گرمی تو ہے کونی۔ گرمی اتھا کتھے آ؟ جدھر جاؤ سی سنبھالیا ہونا جی۔ جبہ دسو سی۔ ماشاءاللہ، اس طرح جبہ آ۔ لیکن تھوڑا جہا مس پرنٹ۔ تیاریاں شروع ہوئی گئیاں یا؟ تیاریاں فائنل ہوئی گئیاں۔ فائنل ہوئی گئیاں۔ لیکن واہ جی۔ مسئلہ یہ آ کہ اتھا لگسی جبہ تیار ہو گیا جی۔ اتھا لگسی ہے ڈوری، او ہلے لگی وی کونی۔ تے جڑی چیز زپ لگی نا؟ زپ نہیں، انہیں زپ چھپاسی ہے اور ڈوری اوپر لگسی ہے، اس نے اوپر ڈوری ہونا۔ اچھا، اس نے اوپر ڈوری بھی ہوسی ہے۔ او، اے پیراں وچ نہیں اچھن گیا؟ کمپلیٹ یہ پیرے تک جاسی، ماشاءاللہ، یہ تو پیراں تک ہوں، جاسی۔ جتیاں نہیں دسنگیاں اس نے وچ۔ نہ دسن۔ بالکل، بالکل۔ یہ کیا دسن؟ صحیح فٹ ہوئی گیا جی۔ اس خوشی وچ بننی ہے پارٹی، پارٹی بننی ہے۔ وعلیکم السلام۔ جوان ہو گیا ہے۔ دیکھا تو میں نے یہ کون ہے؟ ہاں، ایسا۔ کہہ کھاساں پیساں۔ تساں اتھا شروعات ہی ککڑاں نی لتاں سو گندی ہے۔ اے کہو جا خان صاحب، اے دیہاڑے آئی گئے ککڑاں نی لتاں پر۔ او اے پتریا نے اس ذرا شغل میلہ لایا۔ پتریا اساں جوان کری اڑیا ہے۔ پتریا تے تریا۔ 16 سالاں بنائی اڑیا اساں۔ بالکل۔ تاں او جسا آنے ککڑاں نی لتاں پکیاں کھاسو ہے۔ اسی کھایا پیا کرو، سنا صحت بنسی، جان آئی جاسی۔ تے ککڑاں نی لتاں صحت بنسی۔ کوئی بکریاں نی لتاں ہون۔ نہ، نہ، اے ہڈیاں مضبوط ہو جانے، انسان جیڑے خود اسی ٹیٹ رکھو نا، تے ٹینشن نہ گھنو۔ چنگی خوراک مالک، ککڑاں نی لتاں ہی بچیاں ہوئیاں۔ انشاءاللہ۔ بکرے نی لتاں ہون، دانداں نی ہون۔ جہانگیر ہے، انشاءاللہ۔ چاچا جہانگیر جا 16 سالاں نا۔ ہاں، ہاں، اس کی جرمانہ کس طرح پوچھے کونی، سفر کس طرح ہے کراچی دا؟ سر، کراچی تساں گئے سو؟ کل شامی میں تئیاں رنگت نکلتی ہے کراچی والی۔ کراچی ویسے کالے ہوئی جانے لوگ، تساں چٹے ہوئی تا آئے ہو۔ لونے نے پانی نہاتے۔ اتھا سنے رشتہ دار سی، 1 خالی گھنٹہ بیٹھے ہاں، 48 گھنٹے میں سفر کیتا۔ بائی روڈ؟ بائی روڈ۔ اوئے ہوئے۔ ڈرائیور وچ۔ تے چھوڑنے پے ہو یا؟ نہ، صحیح ہے نا۔ کجھ آندا کندا بھی سی نے اتھوں؟ اتھوں کپڑے بھی آندے نے۔ کس واسطے؟ دکانے واسطے۔ سارے سکے ہاں؟ اچانک گیا، خالی اچانک۔ 2 گھنٹے واسطے۔ نہ، اچانک دکاناں نے اچانک گیا تاں ایہہ کھڑی آ کروائی، تے جے بائی تے جانا سی تاں فیر؟ افسوس، دل ہی مری گیا جی۔ سوہنا جی۔ چاہ پیو جلا یار۔ صحیح جرمانہ بھی بھائی صاحب، چاہ ہی کونی ہونا، انہاں اپنے سا منگوائی ہے۔ سر، سر، ٹھنڈا منگواؤ۔ اے چاہ لے، تے سڑے وے۔ اساں نہ سڑے وے آں، تاں تساں کی کیا ہویا؟ تساں چکلیٹی رنگ کی آیا؟ ماں جینوئن ہی آ جیا۔ کیا چاہ پیو نا، صحیح کر درد، تھکاوٹ دور ہو جانا۔ اساں ہی قہوہ پلائی رو۔ قہوے والا بھی نہیں۔ جیسی ٹھنڈا سو بوتل بھی ہے، جسے گلا خراب ہوئی گیا۔ ہاں، جانا کہہ کھاسو؟ چاہ نال جے کجھ کھلائی رو، خوشی نال۔ کہ اس نا گلا خراب ہے، جنہیں ویڈیو اے بنانا راشد ہے۔ اساں کسے خوشی نال آخنے آں، دوئے باری نیڑا دے ول لگنا ہے، اوہ دور دور ہی نسنا۔ فائنلی اساں آئی گئے نواباں نے محلے، ایمرجنسی اساں آئے ہاں۔ کال اساں کی آئی ہے کہ پہنچو، پہنچو، رٹہ پہنچو ہے۔ بالکل ایہہ گل ہے۔ میسج بھی آئے، کال ہی آئی ہے۔ آئے بہت ایمرجنسی وچ۔ بہت ایمرجنسی ہے۔ بہت ہی زیادہ ایمرجنسی آئی ہے، عوام ساری ادھروں آئی رہی ہے۔ ایمبولینس نہیں ہے، اللہ خیر ہی کرے، چچا ایمرجنسی سدیا آ اساں۔ حالات برے ہی لگ رہے سارے۔ برے، برے، برے۔ اللہ خیر ہی کرے۔ کم اینڈ ہے۔ اینڈ ہے، اینڈ ہے۔ چلو، دعا ہی کری سکنے آں اساں، اللہ بہتر ہی کرے۔ ٹھیک ہے۔ کیوں کہ جس اس فوٹو بھیجیا ہے، اس کال کیتی ہے کہ پہنچو، پہنچو۔ ہاں۔ اتھوں اساں کی حالات برے ہی لگی رہے سن۔ برے ہی نہ رہے، سویرے خبر لگی سی، بکلیناں نے بھی گل کیتی نے، بکلین چاہی نی ہے۔ اچھا، بکلین ہی سدی اے۔ ہاں۔ یار۔ فیر بہت ہیوی کم ہے۔ بہت ہیوی۔ گیٹ کرنے آں، نال ہی گھنٹی بجانے آں۔ حالات اساں کونی لگی رہے کہ بجنی آ۔ میریاں لگی ہوئی آ مکھ۔ تے باقی آ ماشاءاللہ خوبصورت بنگلے رٹے آلیاں نے۔ تے اپروں جیہا ویو ہے نا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنتا ہویا۔ نیچے نا ویو پیارا ہوئے یا نہ ہوئے، پر اے اپرا سا ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے۔ سورجا وچوں بادل جیہڑے چمکی رہے نے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگی رہے۔ اندر اساں کی کوئی بندہ نظر کونی اچھنا آ، گھر کونی؟ ڈاکٹر کول کھڑیا ہویا۔ کوئی پتہ کونی چاچا۔ ایہہ میسج کیتا سی اس اساں کی تقریباً 1 بجے۔ اچھا۔ ہن اپنے تیار ہونے دے واسطے جی۔ معلومات کری کنے آ، دروازہ وغیرہ کرنے آ۔ کورساں سے پتہ لگسی کہ اندر کوئی کیوں کہ اندر ہی بڑیا ہونا ہے جس وجہ سے ہے۔ ہے تو ہونا اندر کوئی سا بکھی جی بڑیا ہونا، تو چلو فیر بھی چیک کری کنے آ نا۔ جنہیں کیوں کہ ایمرجنسی جس دس سدیا نا، ہاں۔ حالات اساں کی برے لگی رہے۔ برے لگنے، کہہ تو کہہ ہویا، کہہ ہے، ایہہ کوئی پتہ۔ اے ہن جلساں تاں پتہ لگسی نا کہ ہویا کہہ۔ چاچا، دروازہ تو کھلا ہویا پہلے ہی۔ دروازہ کھلا ہویا۔ گھرے آ۔ گھرے آ۔ اندروں بولیا۔ آواز آئی ہے۔ بولیا، بولیا۔ بولیا، بولیا کدرے۔ اچھا جی۔ ادھر بولیا، ادھر۔ السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام۔ ماشاءاللہ، السلام علیکم۔ زاہد لیٹی ماسٹر جی۔ سردی لگی ہوئی جی۔ سردی لگی نے؟ کہہ ایمرجنسی اسیں سدیا نے؟ تساں چنگے بھلے ہو، کہہ نے؟ اے، اچھا دساں۔ ایہہ تکو نا ماسٹر جی۔ ایہہ کھونڈی ہوئی گیا، بڈھا ہوئی گیا چاچا۔ بڈھا ہوئی گیا، ایہہ تکو نا، ایہہ بندہ اٹھا۔ ایہہ پٹکار ہے پیا ہویا، ایہہ تکو نا، ایہہ ملم جی لگی ہوئی۔ ایہہ کچی ہلدی لائی اس۔ ہاں، ہلدی تے گھیو تے لون شون مکس کری۔ ہویا کیا سی؟ اے راتی ٹٹھاں جی۔ راتی کتنے بجے؟ لگ بھگ 12 توں ٹائم اپر ہویا سی یا 12 لگ بھگ سی، ٹائم نوٹ نہیں کیتا۔ چاچا، اس ویلے میں پچھاں، راتی 12 بجے کرنا کہہ سی؟ اس نی لت بھجی گئی ہے۔ بجے، ایہہ میں پچھن گیا نا، 12 بجے پیر تلکیا؟ سر جی، میں ایہہ دسنا نا تساں کی کہ نیٹ بند ہویا، فون اپر کنیکٹ نہیں ہونا پیا سا۔ میں نیٹ آن کرن جلیا، اچھا۔ تے او جناب جگہ بھی اتنی ہے کہ نہ، نہ، اگے کنیکٹ ہویا بھی نہیں سی۔ کنیکٹ نہیں ہویا، صرف بند ہوئی گیا نا۔ اچھا، کنیکٹنگ کرنا بند کری تے آن کرنا سا۔ کنیکٹنگ کرنا پیا سو۔ ہاں، کنیکٹنگ کرنا پیا ساں۔ فیر ہوئی کنیکٹنگ؟ بند کری تے آن کیتا نا۔ اوہی اچھا، کہیا نا۔ بند کری، ہاں، آن کیتا، اچھا۔ سیم مڑی ٹرن کرنا پیا نا، گٹا ٹویسٹ ہویا۔ اچھا، تار نکلی کونی وچوں نیٹا دی؟ تار تاں ہے سی نا۔ ہاں۔ پلگ بند کری، بٹن آن کیتے۔ اس نا مطلب کنیکٹنگ بالکل ہوئی نہیں ہے فیر۔ نہیں ہوئی نا۔ اس نا کم پہلے ہی ہوئی گیا۔ نہ، نہ، اجے پتہ نہیں، اجے آن نہیں ہویا سی، اجے بس سیم مڑیا نا آن کری تے، تے او جو گٹا یا ٹویسٹ ہویا۔ او جی تار نہیں، تار پر لگیا نہیں۔ او جیسی نیٹے وچ لانا سی نا، تو پیر تلکی گیا۔ اچھا، تگی کرنٹ پیا سی؟ نہ، کرنٹ نہیں پیا۔ تے جلا مڑیا، تے او جلا گٹا ٹویسٹ ہویا، تے فیر ظاہری گل آ، ماڑا وجود گولو مولو آ نا، گولو مولو۔ تے فیر گٹے اپر کنٹرول نہ کری سکیا۔ ٹٹھا۔ اٹھیا کس طرح ہے فیر؟ مگی نہیں سمجھ۔ اچھا، چاچا، ایہہ چنگا ہویا، نیٹا نے اپر نہیں ٹٹھا آ۔ او سسٹم تو تباہ ہوئی گیا۔ نیٹ بچی گیا نا؟ میں ہاں، اٹھیا، اٹھیا کس طرح ہے؟ بڈھی جی ٹھالیا نا جی۔ اچھا، او کول ہی سن نا۔ نہیں، نہیں، اوہ اتھے اس روم میں سی۔ اچھا، میں دوسرے روم میں سی۔ تو دوئے روم میں سی۔ شکر کر بڈھی تے سی، ٹھالی ہوئی گیا۔ نہیں تو تو ساری رات ہی بیڈا کی پوڑی رکھیا ہاں، نا۔ 3، 4 منٹ تے اٹھن نہیں ہونا سا نا۔ او انہاں کری بات ایہہ نیٹا نی تار تے نہ لان گیا۔ نہ، ہن راتی تے تار نہیں لان گیا نیٹا۔ 12 بجے نہیں لان گیا۔ اے پہلے چیک کری کنا لوئی ویلے ہی۔ نہ، تو ایڈی کیڑی ایمرجنسی سی یار، 12 بجے اٹھی تو نیٹ نی تار لانی؟ او تاں جاگنے سے نا جی، نیٹ بند ہوئی گیا۔ 12 بجے کیڑا بندہ جاگنا ہونا ہے؟ چاچا، راتی بندہ استعمال کرنا نیٹ، دیہاڑی کون کرنا، کماں کاجاں ہی مصروف ہونا، راتی بیلا ہونا بندہ۔ آیا ہے، رٹے نے جنا نواب ہے، سینا کونی راتی۔ 3، 4 ہوئی جانا سو۔ پوری نائٹ ہی، راتی جاگنا ہونا۔ پوری نائٹ ہے۔ پوری رات کیڑی گیم کھیڈنا دادا ایویں؟ اے ٹک ٹاک پر لائیو تکنے آ، یوٹیوب تکنے رہنے آ، کیا پچھا ماحول ماشا۔ زیادہ، زیادہ ہمیشہ کہ گوڈا ٹویسٹ کرنے دی گیم تے نہ کھیلنا تو، تکی تکی تے ایں، ایں کرنا۔ رات، اے چاچا، می لگنا راتی بھی اس عینکاں لائیاں ہوئیاں ہونیاں۔ عینکاں لگیاں سن، عینکاں لگیاں۔ نہیں، نہیں، عینکاں کونی لگیاں۔ قسم اشرف نصوری نے، تو عینکاں لگیاں، تو تہاڑا گوڈا ٹویسٹ ہویا۔ نہیں، نہیں۔ کوئی عینکاں کونی لگیاں۔ جے تو عینکاں لگیاں، تو تے موٹی سی کرا، کس طرح میں تار لانی ہے۔ تار وچ پئی وی سی، صرف بٹن بند کری تے آن کیتے۔ خالی تار پئی وی تے بٹن نال جھٹکا لگا۔ اچھا چاچا، اس لائٹ بھی بلنی سی؟ بجلی گئی تے نہیں سی؟ نہ، نہ، لائٹ تے ہے سی۔ فیر بھی ٹھیک ہے۔ نہ، نہ، لائٹ ساری گئی ماسٹر جی، عینکاں، تساں عینکاں لگیاں سن۔ عینکاں لگیاں سن۔ سننے نے پینا، میں اے، مثلاً، اے نیٹ ہے۔ ہاں، صحیح۔ ٹھیک ہے۔ دس نا، اے کنڈی لبھنا۔ چلو، کھول نہیں رہا سی۔ چلو، اے اس کی نٹا بنا کے جی بات اچھا۔ ہاں، اے ہویا۔ جیڑی جگہ ٹٹھے نا، جگہ کیڑی ہے؟ او جگہ دسانا، اے نیٹ ہے نا۔ ٹھیک ہے۔ میں اے نیٹ بند کیتا۔ اچھا۔ ٹھیک ہے۔ تے اتھوں میں ایاں ٹرن ہویا، ٹھیک ہے؟ اس طرح۔ اچھا۔ ہاں، او گٹا ایاں سوئنگ ہویا۔ سوئنگ ہویا۔ تے پھر ماڑے کول کنٹرول نہیں۔ اتھے ہی ٹہے پیا۔ جو نہ تھوڑا تھلے آ گیا ماڑا گٹا۔ چاچا، اس نیاں لتاں بھی بہوں کمزور ہیں۔ میں ٹائم سے ٹھیک سے بنا۔ سارے پچھاڑے تے سر۔ نہیں دسی سکنا جے میں ٹٹھا کدھر ہے۔ ٹٹھا کس طرح ہے؟ اچھا، ڈاکٹری چیک اپ کرایا نے؟ نہ، ڈاکٹر کی تے نہیں، پر او دوسرے جیڑے آج بان لے، او صبح آئے سن۔ تے انہاں جناب گٹے او مروڑے، میں آخنا بیٹھے جانے نے۔ اچھا چاچا، اس میں فوٹو بھیجا ہے۔ اے لت او مالش کرنا سی۔ اس لت چاڑی ہے۔ پوری، پوری اس چاڑی ہے۔ پوری چاڑی ہے۔ تے کوئی پیسے وغیرہ اس کندے یا مفتی چاڑی گیا؟ نہیں نہیں، او آخنا کہ میں اس کما نے پیسے نہ کننا۔ اے فی سبیل اللہ چیز ہے۔ صحیح ہے۔ صحیح چاڑی گیا؟ میرا زبردست درد ہے، پر دو دن بیٹھ او درد ہے۔ تاں ہی پتہ نا، متھے تے پسینہ آیا او۔ پسینہ۔ حقیقت ہے، پریشانگی نا محسوس کری گیا ساں۔ ہاں۔ مگر زندگی چ مکی اتنا ہی یقین ہے کہ راتی 12 بجے اٹھی تے نیٹا نی تار لائی تے ٹڑک نہیں کرنا۔ آخری۔ اے گل صحیح ہے۔ زندگی چ۔ بالکل۔ اگر کرنی بھی ہے نا کنیکٹنگ تے بندہ سدی کننا۔ کیتی نے نا۔ ہاں، سجا گوڈا گیا۔ الحمدللہ، بیڈ بھی لگی تے گٹا بھجن لگا پر لت بھجی نہیں۔ شکر الحمدللہ، بیڈ لگی۔ چاچا، جس ویلے اس لت چاڑی ہوسی، مکراٹے بڑے باہے ہوسن۔ سر جی، میں آخنا پورے محلے آواز گئی، سیریس گل ہے۔ تے بندہ تے نہیں آیا؟ نیٹ کس نا سی اے؟ جی؟ نیٹ کس نا لگا سی تے؟ نیٹ او ڈیوائس لگی ہوئی نا۔ اپنا سی نا؟ ہاں، ہاں۔ تے بڑا لے ٹھیک کری کننا سی سر جی۔ او سر جی، راتی بھی، راتی جاگنا سا نا۔ جاگنا سی نا چاچا۔ اے جاگنا سی، مکی پتہ جاگنا ہی توں ٹٹھا ہے۔ ہاں، ہاں۔ میں آخنا دیہاڑی 12 بجے کری کننا ہے۔ انہاں نے پھر راتی یوز کرنا پینا نیٹ۔ ہاں۔ اچھا، جس ویلے لت چاڑی ہے، کوئی آیا تے نہیں ہے؟ میں بھائی، جہاں تک عثمانی کیا ہویا؟ قسمے ہے، تہاڑے نال زیادتی ہوئی۔ زیادتی ہوئی ہے، بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے۔ تے باقی ڈاکٹر کول جاؤ ہے، اس نا چیک اپ کراؤ ہے۔ ہن ایکس رے کران جاساں۔ ہن جاسو ہے؟ ہاں۔ 24 گھنٹے گزری گئے تے ہن جاسو ہے۔ قسمے ہے، زیادتی ہوئی ہے۔ سٹو سے دو پرکار ہو۔ 12 بجے اٹھی نیٹ توں یوز کرے، ہیں، انسان ہے جی جناب۔ نہیں لگنا چاچا جی، اس عینکاں لائیاں ہونیاں نا راتی، نالے لانا کوئی نہیں، اسی وجہ سے اسی کارروائی ہوئی ہے۔ نہ، عینکاں میں کیاں لائیاں کہ ماڑی اکھ خراب ہوئی وی۔ سا ٹھیک ہے، لت بھی بھجی گئی، اکھاں بھی خراب، تے باقی ماڑی جے، دو ہتھ رہنے نا، اے اگے ہمارا اک دوست ہے نا شباب قادری صاحب، اچھا۔ غوری صاحب نال جدوں ملے نا تے غوری صاحب نا کوئی نہ کوئی بیڑا غرق ہوئی جانا۔ پچھلی واری رٹے ملے، غوری صاحب نا فون سارا ہینگ ہوئی گیا۔ تے اج ملے تے غوری انہاں سکرین بھجی گئی۔ اوئے ہوئے۔ چلو جی، باقی اساں تساں واسطے دعا ہی کرنا ہے۔ ہاں۔ اللہ تساں کی صحت دے ہور صحت دے، تے نیٹ لانے نہیں۔ عثمانی، اساں آئے ساں تیمارداری کرنے واسطے، تے فائنلی ہن اساں جلے آں گھر۔ کھونڈی چائی وی۔ کھونڈی۔ عثمان صاحب، گیڈا چھوڑی چھوڑو۔ جی؟ گیڈا جی چھوڑی چھوڑو۔ او ہاں، اے پوڑیاں، اوہا کم۔ ٹنا، اوہا کم ہوئی گیا۔ درد، درد، درد۔ درد ہے۔ درد ہے۔ آ چلو کھاؤ، توں بیٹا تاں کتھا آئی گیا؟ اتھوں ہی تھا جانے، پوڑیاں لہسو تے پھر ٹرسو پھرسو۔ ہن سانے میں ڈاکٹر کول جاساں۔ او پھر او خاص ہوا دے سانا۔ تے انہیں لگے جاؤ نا۔ باہر جانا ہے بس، انشاءاللہ کرسو پھر جانا ہے ڈاکٹر۔ اے گڈی پر جاسو، موٹر سائیکل؟ گڈی۔ گڈی پر جاسو ہے۔ چاچا نہیں لینا پیا۔ اتنی کری سکنے آں۔ نہ، گڈی بھی دس۔ جے آخو تے میں چائی بھی سکنا ہے۔ ہاں۔ چاچا، دس۔ اتنی کری سکنے آں۔ ہاں، اتنی تے کری سکنے آں۔ اپنے دو گوڈے نے چھونیاں نکلی جان، مگر اتنی کری سکنے آں۔ سائیں کی نہیں جو سایا۔ تساں نی چھونی نہیں، تساں نے چھونکرا لے جا۔ ہاں۔ اگے اس نا چاچا گوڈا لہی گیا، تساں نے دو گوڈے لہی جاسن۔ کوئی قربانی نہیں ہو۔ قربانی۔ سو سا قربانی دینا سا اختیار ہے۔ جگہ میں سچا کرائی سکنا جتھا میں ٹٹھا۔ نہ چکر۔ جا سا چیک کرسو۔ ہاں۔ نہ چیک کرنے واسطے۔ چاچا۔ ٹویا پیا اس؟ نہ، نہ، ٹویا کوئی نہیں۔ ہیں؟ ٹویا پیا؟ یار، جے ضد کرنا ہے تے چل۔ جگہ صحیح دسنی ہے، غلط نہیں دسنی ہے۔ اے عثمان صاحب جائی رہے جی۔ اے ہن اساں کی او جگہ دسسن جتھا اے ٹٹھے۔ ہائے، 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 ہائے۔ اے زمانہ اچھا سی ہے۔ پہلوان جنے ٹہنا شروع ہوئی گیا چاچا۔ اے نیٹ لایا، ٹھیک ہے۔ بند کیتا، مڑی اتھوں ہی اے ٹرن ہویا۔ گٹا ٹویسٹ ہویا۔ جگہ پتہ سی۔ اتھے ٹٹھا۔ جگہ پتہ سی سوڑی آ تے ٹرن کرنے کی کیا ضرورت سی؟ اتنا تو ویٹ ہے تو جانا کیسے ٹرن لگا؟ اتھا مڑی اے بیڈ بھی لگی۔ بیڈ بھجی تے نہیں نا؟ بیڈ۔ پردہ گیا۔ پردہ، پردہ۔ پردہ بھی گیا۔ پونڈے شونڈے ترٹی۔ پونڈے شونڈے دکھنے نے۔ پردے اس تروڑی چھوڑے سارا۔ ہن احتیاط کرو تے ہن نیٹا نیڑا نہ جائے تے سوئنگ بالکل نہ ہوئے۔ 6 ہفتے سوئنگ نہیں کرنا۔ بہترین۔ اس توں بعد جس طرح باقی تے ڈاکٹر مشورہ دیسن نا۔ ہاں۔ ہاں، ظاہری گل ہے۔ باقی اپنی صحت نا خیال رکھو ہے۔ پھر انشاءاللہ ملاقات ہونی جلدی، صحت یاب ہو تے روڈاں ٹرو پھرو تے پارٹیاں کراؤ عوام کی۔ ہائے واہ، اللہ سوہنے والا، اللہ خوش رکھنا چاہے۔ تے باقی ہن اپنی صحت نا خیال رکھے تے ہن کنیکٹنگ نہ کرے، نیٹ ہی بند ہی رہن دے۔ ہن بند ہی رہن دے نیٹ۔ نیٹ بند ہی رہن دے۔ ہن وقت ہی بند ہے۔ اچھا، ہن نیٹا نیڑا بھی نہیں جان لگا، دوروں نسی آ بس۔